Good. Hamba basang dini, bosom si basang. Mainang si maiya si. Hagra mane hamlai bunglai gena jidu local ayurvedic ke. Jing jon bangsa bi biri bunga do, biri biri sibani biri le aba dabo jing biri jadu. Ejarik lama ge. Naje ge jamai hinang yau na phunu nang. Thik se bojang naje kurun do daima. Sibung baji kede sibung ke daima, jibu baji kede jibu ke daima. Biscuit ma kede khilimi haiklama. Hoisa kara al cream dada haiklam ko. Laigon thai nohla go laigon thai ke daima. Nisa harang harang ragai buba ge naila. Bele harang ning do jang kak phlong ma. Mamai. Thing thing. किसका फटा है मालूम नहीं है। अभी इस जगह में लाइगोन दाइंगा करने के लिए आया हम लोग। इसका नाम मेरंग है, मेरंग। बाउला, बाउला। Gora misong hois dong, misong. Mamai. Misong bangba, gorai bangba. Ya bal. Le gora busu. Gora busu kapri ba go. Abhi hum log ye mein yathip subah ho gaya, yathip subah ho gaya. अभी निकल के जाएगा इस जगह में याठिप सुबह हम लोग। পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন হয়ে থাকে। कैसे दार है। दिया, वो देखो। देखो, अंदर में क्या क्या घुसा है, मतलब, हेलो, ये क्या है? एकदम पानी को mean over bridge. देखो ना, एकदम मेरा में घुसी होने से नहीं मिलेगा आपको। Online video la pen buka skang nista ne naje naje hamlai labudu phunu nang spela dohan. Naje naje dong bag nisang khai ko khai phunu ba spa gibi. Bapre ba. What is this? Vegetable. Mai misai gi. Ebla misai ni gi. Ebla laigon ni thai. Ebo laigon ni thai. Ebla dauma ni lai. Dauma lai. Kitna piece mila dekho. This is banana tree flower. Understood? Naila bili bangkha. Mamai. Thagung bo kisa mayu ga. Thagung balai bo. Ko. Naje gaja har minsidu local sabji. Ke dera gong bangkho baya habo dera gong. Ko tang mole bangdo thokli jalo go. Jima sakra jang khimtho ji. What is this? What is, what is? Please comment me. Ko naila. Bapre. What is this? Dekho. Dera gong. Dera bathai. Oi thos thos sa do. Eke dor na ma go. Laigon thai bo dong. Khimtho jibo dong. Dera gong bo dong. थोड़ा थोड़ा सब्जी हो गया।